Only truth shall set us free. Agiga barau bes yau bel nas. Wa agiga yau de. Abu Chok ma Ngong Lual Yak u Ding Chol maret. Asma kalam de. Abu Chok fi Malakal biga nyagat. Abu Chok biga nyagat. Abu Chok u gabila Ngong Lual Yak min Apadang u Ding Chol, uman maret umbari, uman darab jesh bita hukuma umbari. Fi shakala umbari, shakala kebir fi Malakal. Shakala kebir fi Malakal. Abu Chok darab jesh bita hukuma. Le? Lanu Abu Chok maret. Abu Chok ma Denka Ngong Lual Yak maret ma Denka Apadang al banadu Ding Chol. Nas Rang ma fi fogu. Nas bita Paweny ma fi fogu. De Ngong Lual Yak wa Abu Chok u Ding Chol. Uman maret fi dud ta hukuma ta Salva Kiir. Uman darab jesh bita hukuma umbari. Abu Chok darab joint operation. Fi jesh banadu joint operation. Joint operation de jesh fi Malakal, jesh bita hukuma. Darabu umbari. Wa nas darabu uman de Denka Ngong Lual Yak bita Chol Thon, de Chol, be talimat bita Chol Thon. Talimat bita wazir difa. Talimat bita wazir difa fi Juba, that Apadang idarab jesh bita Junub Sudan. Wa Apadang amal kalam de be talimat bita Chol Thon, talimat bita Stephen Dhieu. Darabu jesh bita Junub umbari u katalu jesh. That's why ita ma shuf Apadang gaid kalam be social media. Lanu uman gal yom dak, that Nuer katalu uman sakit. Wa gulna de kede bitum, yau nas ta mushakil. Wakit kan katalu uman fi Adang, uman yau kan faraj mushakil bita Nuer. Wakit kan katalu uman fi Abiemnom, uman yau kan faraj mushakil ta Nuer. Wakit uman kan katal talata Shuluk, uman katal talata Shuluk, uman gal de Nuer yau katal Shuluk. Anana Shuluk, we maintain our position that de Denka Apadang yau katal anana. Lakin haja batal min Salva Kiir. Salva Kiir Denka Apadang zoju. Salva Kiir de mara ta Denka Apadang. Salva Kiir de ma rais. Salva Kiir de mara bita Denka Apadang. Be kalam zet. Kalam zet. Apadang gaid sabab mushakil wa Salva Kiir ma bi salu. Apadang biktul fi nas, nas gaidin ma hukuma wa Salva Kiir ma bi salu. Be kalam zet. So Salva Kiir biga mara, mara bita Apadang. Salva Kiir de mara ta Chol Thon, Salva Kiir de mara bita Stephen Dhieu. Lanu lo Salva Kiir de kan rais bita Junub Sudan wa Denka Apadang biktul fi nas, le ma bi salu uman? Le ma biktul Denka Apadang de? Le ma bi wagif uman? Lakin ashan Salva Kiir de mara, mara. Salva Kiir ma indu income. Salva Kiir ma indu income bi mal tani. De gurush bita oil. Wa ashan gurush bita oil Salva Kiir biga mara, mara bita Stephen Dhieu, mara ta Chol Thon. Wa lela de, badal Apadang iktul fi Nuer, yom dak, ana kan mashi maum kwes. Ma Apadang de. Fi shar 3, mushakil ta Nasir, aidi toro kony. Ana kan mashi maum kwes until they made a mistake. Uman mashi shal talata Nuer. Mushakil al asal fi Bailet. Uman kan mashi sarak bagar ta Makuaintut. Mushakil al asal fi Adang. Uman mashi shal bagar ta Makuaintut Abu Kunjur. Uman amal shugul gila adab. Uman shal bagar ta zol gawi. Wakit Makuaintut ja wagif fi Piji, wagif fi Piji wa gal ana dair bagar bitai min Apadang, Chol Thon ma Stephen Dhieu wa Ngong Lual Yak wa Ding Chol gal Makuaintut maret. Ashan hukuma ishakalu. Ashan kalam bagar bitau da ma ikalamu. Tawali hukuma went on to declare a war on Makuaintut. Makuaintut gam tala budun bagar bitau. Bagar bitau Apadang shalu. Apadang mashi tani dakal fi Ulang Diugai. Katal Nuer, wa shal bagar ta Nuer. Cie Lang. Cie Lang gal lau ya Apadang, anana jiran. Le tashil bagar bitana? Le taktul nas bitana? Wa anana nas bita hukuma kulu. We from the same government. Lanu Ulang County fi idara ta hukuma. Why are you doing this? Galu Cie Lang biga nyagat. De shugul ta uman tawali. They will declare you nyagat. Ashan Salva Kiir ji shakal ma, lanu uman zoj Salva Kiir. Salva Kiir de mara bita uman. Salva Kiir ma gal ayi aja. Uman mishi tan le Chie Nyalieth. Shal bagar ta Chie Nyalieth. Shal bagar ta Chie Nyalieth. Chie Nyalieth dere gul aja. Galu Chie Nyalieth nas Nasir marat. Gal le Salva Kiir nas marat, jib tayarat darab nas del. Ma amalo ayi aja. Uman mishi tan, uman mishi Ayod. Mishi nyakam bagar tani. Biga ba amal mushakal. In the end, wakit Nuer bita Ulang shafu ma fi zol dere kalam ba kalam bita Denka Padang al buktul nas de. Uman mishi nak. Uman mishi ashan ijib bagar bitau shalu ba gua de. Lanu fi Junub Sudan, lo Denka shal araz bitak ba gua, illa ta jibu ba gua. Lo ita Shulkawi, lo ita Shuluk, wa araz bitak shalu ba gua, illa tarjau ba gua. Lanu ma fi mahkama. Mahkama de Chol Thon. Mahkama de Tor Monybuny. Mahkama de Stephen Dhieu. Mahkama de ma bi dakal fi ayi mal. Min ma ta hawal ta kalam ba kalam bita ganun. Kalam bita ganun. Nas ma bisma ganun. Chol Thon ba karab aja tak tawal ba kalam ganun. Ganun de ma bi shakal. Lanu Chol Thon zoj Salva Kiir. Stephen Dhieu, Salva Kiir de mara bitau. Salva Kiir de mara ta Chol Thon. Salva Kiir de mara bita Stephen Dhieu. Salva Kiir de mara bita Doctor Ramadan. Salva Kiir de mara bita Tor Monybuny. Min ma di kalam ma kalam ganun ma ganun, ta ma bi wasal fi ayi mal. So fi Junub Sudan lo Denka, fi aja bitak Denka Padang shalu, illa tarjau ba gua. Yo, Nuer shaf ma fi ganun, Nuer mishi jab bagar bitau. Nuer dakal fi Adang, shakal ma nas fi Adang, u shal bagar bitau. Illa Denka Padang ja bara, das Nuer idarabu, ijibu tayarat, idarabu, lanu Nuer del nyagat, Nuer al marat. Nuer ba marat kef? Uman gaidin ma hukuma, Ulang fi yad ta hukuma, Maiwut fi yad ta hukuma, Longchok fi yad ta hukuma, Nasir de yad ta hukuma. De ma Nuer yo marat, de Denka Padang yo marat. Denka Padang marat min zaman. Min wakit George Athor marat, Denka Padang marat. Ashan Salva Kiir gaid kaf minum. Ashan Salva Kiir gaid kaf minum, bas Denka Padang marat ma George Athor. Uman indu mushkila ta George Athor. Uman dere karab hukuma ta Kiir bi ayi tariga. That's why shalu kursi bita Nyajany Teny bara, ashan karabu salam u salamu le Chol Thon. Ita shuf de? Yala wakit katalu uman, uman ma bigdar shakala. Uman nas ma bigdar shakala. Uman gaid firish mushakil be isum bita hukuma. Wakit Nuer katalu uman fi Adang, uman mishi dakal Malakal. Laga sitta tujar ta Nuer. Galu le sitta tujar de, utum shil ajat. Fi ajat utum bi shilu be bodat bitakum le Adang, mahal kan katalu nas de. Nuer gal ya akhwana, we heard that nas al shakal fi Adang de Nuer ma Denka. Asa lo nona mishi Adang de ma baktulu nona, nona Nuer? Naib al wali, al huwa banadu Deng Joh Angok, gal lew ma fi haja bi hasal lekum. Your safety is guaranteed. Utum nas bita hukuma, Nuer al katal nas de Nuer ta Riek Machar. So you don't have a problem. They promise. Lad jama de shal bodat bita uman sitta. Wakit uman wasal fi Adang, ajat al shalu de nazalu. Wa galu le jama de amshu, ma fi mushkila. Jama de dakal fi bahar be bodat bitam. Tara, Apadang gaid fi jua moya ma bodat bitam, fi jua gaj. Ajamu awlad de sitta, dabau uman, gatau zol, gatau zip bitau bara, gatau rasu bara, jadau fi bahar. De samak ya akal uman. Wakit de, wakit ana semiet kalam de, ana ja fi mahal. Ana gul Apadang, mushkila bitakum shunu? Intu buktul fi Nuer al gaid ma hukuma. Tawali uman ja bara adad ana, uman ja adad ana. Shuluk al gaid fi Unit Mizar, de Shuluk bita Pagan Amum. Ita ma de kalam ma kalam de, Doctor Okony. Ana gul aywa, lo utum gaid adad Olony, utum gaid adad Farome, utum gaid adad nas kulu be Nuer al gaid fi hukuma, nas Taban Deng Gai, utum ma bi adad ana. That the day I made a decision that ana ba shakal ma Denka de fi social media ina. Lanu ma bi sibu uman, uman yaktul fi nas al gaidin ma hukuma, u nas gaidin ma hukuma dak. U shakal de kulu uman ma fi fogu. Shakal de kulu uman ma fi fogu. Lakin nas de katalu zere Salva Kiir ma gal ya, lanu Salva Kiir de mara ta Stephen Dhieu. Salva Kiir de mara ta Chol Thon. Salva Kiir de mara ta Doctor Ramadan. Salva Kiir de mara ta Ngolo Aliyak. Salva Kiir de mara bita Ding Chol, ba kalam zet, kalam zet al gaid fi Paloch de, bas ma fi haja tani. Zei de, yau bagar al zoju Salva Kiir. Salva Kiir gaid kof min uman. Salva Kiir ma gaid shuf de, das u gaid fi kursi de lele ashan Junubin. Ma gaid fi kursi de ashan Apadang. Ata lo Apadang na marad de, uman marad umbari, ma ba amal ay haja le kursi de. Lana Salva Kiir gaid ma Junubin. Lakin Salva Kiir gilib ras fi mal tani. Emieng ta Apadang. Emieng da Apadang. Apadang a bagat. Lo Apadang tala fi hukuma dak, Salva Kiir ba waga. Ma kede Salva Kiir waga. Badal Apadang isharbak nas, kede Salva Kiir waga. And declare Apadang de terrorist. Ma fi. Salva Kiir gaid kof min uman, de mara batam, uman ba amal fawda, uman baktul nas, u ma basal uman. Tani uman mashi le wilaya ta Mayom, Mayom de, we know the history ta Mayom. We know the history ta Bul. Lo fi Nuer ma be ebu fi aradi ta Nuer. Tej ga Doctor Okony gar chema nyal ga Nasir. Ram lo ke Nuer. Rej Nuer de Bul. Lo ke Bul rej Nuer. Lo ke Bul rej Nuer le. Lana Bul mashi ma hukuma. Bul shal talimat ta Salva Kiir. Bul katal Nuer batal. Yau fiu nas Tut Kew de. Yau fiu nas Doctor Nguen Monytuil. U kede aregu. Aregu Gatluak yom dak de. De talimat bita Salva Kiir. De ma talimat bita munu. And Bul carry on talimat dak wa aregu zol kede fi live video. Lana Bul wagif ma Denka. Bul wagif ma Denka mia mia, hukuma ta Denka. So Bul karau fi aradi ta Nuer. Shagalo ga Nuer. Gaid shitim uman kul ma yom. Until yom 1 fi shar 3. Wokit Bul zair min mushakil bita Denka. Denka uman gaid amal difa le Denka min miten de. Before shar 1, yom 28, or yom 27, shar 2, or yom 26, fi awlad ta Bul. Awlad ta Bul mashi be tariga bitam. Galu uman nas bita hukuma, u ma fi mushkila benu ma Denka. Musugu awlad del. Kadu benzin fi jismu. Aregu, walo kabrit kede aregu uman alive. Yal ta Bul. Wokit hukuma ta wilaya Doctor Riek Bim gal ya kwana, utum Denka Apadang, le utum baktul fi Nuer bita hukuma? Galu le u zol kadab, ita biga nyagat zatu. Tut Kew de nyagat. De kalam ta uman kul ma yom. Lana Salva Kiir gaid fi jeb ta uman. Doctor Nguen Monytuil gal ana nyagat. De Nuer bitai yau katalu. Awana biga nyagat. Mahafaza ta Mayom katab warga. Shabab ta Mayom katab warga. Shatamu uman. Apadang ja bara. Like always. De ma anana. Utum da de nyagat. Tut Kew nyagat. Doctor Nguen Monytuil nyagat. Taban Deng nyagat. Okay. Wokit shabab ta Bul ja bu zere gal ya Riek ba gai, ya, hukuma da, da hukuma bitana kulu. Lo hukuma da, da ba karabu kede karabu. Denka de ma basibu, uman katal agwelek garib de. Shabab ta Shuluk. Ulan gaid shakil ma Nuer fi wilaya ta Jonglei. Ba kalam Denka de. U Denka Apadang. Ma fi askari wahid shal fi wilaya ta Jonglei. Uman katal Shuluk u Salva Kiir ma gal ai haja. Uman katal sita Nuer. Fi gidam Dolar. Dolar ma gal ai haja. Salva Kiir ma gal ai haja. Nas rasu wagif. Asa uman katal Shuluk tani. Asa uman ja lena, anana nas ta hukuma. Uman katal anana, anana bishuf kalam ta uman. Yau shabab mashi hina, gardanu mugata bita uman, gardanu Mayom, ai mala banaro, Abiemnom na gardanu, gardanu, u darabu. Katalu Mahafaza, katalu nas kulum, Rabbuna bas yau kala nas. Muta asa mashi le 120. 220. 220. Uman ma der agul agiga bas. 220. Be rasu Mahafaza katalu. Be mudir bita mugata katalu. Dubat kulu bita mugata katalu, uman ma fi zol nafat. Asa anana gaid kalam. Apadang kan gaid shitim Shuluk yom da fu Malakal, Ngong Lual Yak. Ma tek tek de. Wala da daru kasar de. Da Shuluk de nas bita akil. Uman gaid fi UNMISS. Lanu uman kasalanin. Asa Denka Apadang gaid fi UNMISS. Panru kulu gaid fi UNMISS. UNMISS gal yom dak de mahal ta akil. Denka Apadang gaid fi UNMISS. Guna le Denka Apadang, le utum gaid shitim Shuluk yom dak de? Utum gal anana nas bita akil. De mushakil yau jab anana fi UNMISS. Mushakil bitakum ma Salva Kiir. De Deng Ngong Lual Yak, Stephen Dhieu, ma Chol Thon, u Tor Many Buny, u Salva Kiir yo katal anana. Marra bitakum Salva Kiir. Marra bitakum Salva Kiir yo katal anana. Ya, lanu Salva Kiir yo bidig silah. Salva Kiir rais bita dola, biga bidi silah le gabila. Ashan gabila de nyakam ajat ta nas. Ashan yaktul fi nas. Ya huma mashin UN. Lanu Salva Kiir, lo hu yo bidi silah le Denka. Maana mafi hukuma tani, Shuluk ma indu hukuma. Ila Shuluk kuj fi gidam ta UN. U UN ma kasar. Amal himaya le Shuluk. Asa utum mashi le UN le? U Salva Kiir de rais bitaum. Le utum mashin UN? UN biga kwes galas. Asa uman gadin bi UN. Ila uman jabara. Instead, they will apologize or they will condemn mushakil bita uman de. Uman gal Riek Bim wali bita Ablaya marat. Division 4 marat, de division ta Nuer marat. Ter Chuong marat, Mayom kulu marat, Mafada marat. Lakin Rabbuna ma uda lo fursa dor de. Rabbuna wa amal lo Said Abu Umbari. Umbari arbiya mashi, arbiya ta jesh bi Malakal, uman gal de arbiya bita Agwalek, idarabu, ashan igulu Farom marat. De kalam uman gad kalam fi live video kul ma yom. Farom marat, Farom marat. So Umbari uman kan bidarab arbiya, uman igulu de Farom yo darabu. Uman igulu Farom yo darabu. U Salva Kiir ji jari, Shuluk marat, u tayara de jibu, u shunu jibu. Lakin nyakang bita Shuluk gal utum kadabin. Uman darab arbiya bita hukuma. Uman darab arbiya bita hukuma. Nas binadu joint operation. De Denka kaman. Uman shakal Umbari. Uman katal nas Umbari. Wa lele fi Malakal, mafi guwar kwes. Ata kalam wali dola galu da de, gal de asakar al ma adabu. De ma, de Ngong Lual Yak kulu, de Tor Many Buny, de Isip Endiu, de Chol Thon. De Chol Thon fi Juba yo gad amal aja de. De Isip Endiu fi Juba yo gad amal aja de. De Tor Many Buny fi Juba yo gad amal aja de. Ai aja amalu fi Malakal talimat jai min Juba. Hel Salva Kiir bisal uman? Salva Kiir ma bisal uman, Salva Kiir de marra lo uman, Salva Kiir in bed, Salva Kiir fi ras sarir ma uman, Salva Kiir de marra bita uman gad fi sarir ma uman, Salva Kiir ma bisal. Be kalam zet. Be kalam zet. Kalam zet bes zoji Salva Kiir kede. Salva Kiir bishuf nafsu rajil fi gidam bita Nuer, lakin Denka Fadang sagar de gad isamar Salva Kiir. Denka Fadang sagar de gad isamar Salva Kiir be kalam zet. Alele de, lo de kan Agwalek Umbari yo darabu uman, kan Salva Kiir baji jari. Kan baji jari. Awlan marat, Farom marat, Shuluk marat. Lakin ashan uman Denka Fadang, u Salva Kiir muzoj lom. Salva Kiir de marra bita uman, mafi aja bi amalu. But we will let you know what happened. Gabal uman ma ikedib. Al asal Umbari de inglaf. Fadang amal inglaf. Darab jesh bita Junub Sudan. Be gas u nas mat. That's what happened. De yo aja asal Umbari. So what happened in Malakal have nothing to do with Shuluk. De Denka barau, yo shakal barau. Denka al marat, bita Ngong Lual Yak ma Bushok bitam, u Ding Chol, u Chol Thon, u zol bita Tor Many Buny, u zol bita Isip Endiu, uman yo marat fi dud jesh bitam baram. So uman shakal, uman yamshi wen da le kebu. Gabal uman ma ikedib fi social media, la ana nas kadabin. Nas kadabin. Denka Fadang de, lo ana yo kan rais bita Junub Sudan, ana kan tala dinu min zaman. Lanu lo Denka Fadang de ma talau dinu, salam ma baji. Salam ma baji. Nas de buktul fi nas al gad ma hukuma. Without shame. Denka Fadang de lo ma katalu. Lo ma katalu yalu. Lo ma regu biyutu. Ngong Lual Yak ma Ding Chol. Lo ma regu biyutu. U Panru. Panru asa de inta. Asa Panru gari kore. Uman ma gada de nasani, tadid mafi. Lana talo dinum tamam. Katalu uman be yalu ba jazin be begar batau.